رەسمکردن مەوهیبەس. من وەختی مناڵ بیم، هەر جاریکەم لە مەدرەسەش، یعنی، تەقریبەن عمرم 6 ساڵ بی، قەڵەم گرتمە دەسەو و رەسم کردم. رەسم جا تەختیت کردم، ئەلوا وەک ئەفلام کارتۆن. دوێ ئەوە دی کەمە کەمە لە مەرحەلە ابتدائیە و بەس لە متەوەستەوە، لە سی متەوەستە بیم تەقریبەن. ئەو وەختە دی زیاتر بەشداری کردم لە پیشەنگا شیوەکارین لە ناو مەکتەب، ساڵانە لە چالاکیەگان کەمە کەمە دی هاتمە ناو بوارە هونەریە و بەشداری کردم. دوێ ئەوە لە نەوەتەگان ها لە فکرم ئەو وەختەی لە مەکتەبە عامە، لە کتێبخانەی گشتی خانەقین، پیشەنگا کریا لەورا هونەرمەندان خانەقین منیش وەلیانەو بەشداری کردم. ئیتر وردە وردە هاتمە ناو کار هونەریەوە، هەتا ئیتر خۆدان زانین زیاتر لە 2004 کار چالاکی هونەری زیاترەوە بی و یەکم پیشەنگام کردەو لە ساڵی 2005. یەکم پیشەنگای تایبەتی خۆم بی، معرەزێگی تایبەت خۆم بی. ئەو وەختە چە رەسم داشتم گشتی نمایش کردم. کار تەختیت بی، تازە دەس کردم وە کار زەیتی، یعنی ئەوەنە نەوی، وە خەشەبی کار کردم و وە قەڵەم ماجگ و، یعنی، فرە چشت وە کار هاوردم تەکنیک. هەتا کەمە کەمە دی پیشەنگا لە دوای پیشەنگا تەقریبەن هەتا ئیسە نو پیشەنگا کردمەسە و خاص وە خۆم تایبەتی. دوێ ئەوەش بەشداریەگان لە نیتاق خانەقینەو دەرچی وەرەو بەغدا، وەرەو شارەگان ترەوە، لەسەر ئاستی، یعنی، عێراقیشەوە بەشداری کردم. هەتا ئیسە دیەوە خۆدان دوینین، یعنی، کارەگانم بەردەوام بیمە لەلی. یەکم چشتمە لە ماڵ، یعنی، باوگم خودا رەحمەتی بکێ، خوەی ئەسڵەن فەنان بی، یعنی، بالفطرە. یعنی، وەختی تەماشای ماڵەگەمان کردم قەدیم، تەماشاکەم لەسەر دیوار رەسم کردیە، لەسەر قاپی رەسم کردی، فە دیارە ئەو مەوهیبە من لە ئەو وەری گردم، تەشجیعم کرد. لە مەدرەسەیشە گەرەکە، یعنی، باسی بکەین، مامۆستاگەم خاوەن فەزڵ بی لەبانم. ئەویش مامۆستایگی بابەتی هونەری بی، وانەی هونەر بی، مامۆستا فەوزی خودا عافی بکێت. ئەو زیاتر هاندەرم بی و هاوردەمە ناو دنیا هونەرەوە. ئەمجا پاڵپشتیم زیاتر وە دەرەجە یەک باوگم و مامۆستاگەم بی و خەڵکی کە تەشجیعم کەن. یعنی، بشیم وەکو مەزدەر رەئیسی خۆت زانی دیسە، نە، نێتوانیم بشیمن. لەبەرەوەی ئمە قەبوڵ بکەیم نەکەیم، لە عێراق وە گشتی و لە هەرێمی کوردستان هونەرمەند لە سەدا 100 بژێوی لەسەر کار هونەری نییە. بەس ئیمە، بەڵێ، من توانستم استفادە بکەم وەکو سەرچاوەیەکی مادی، مەسەلەن، جار بیە، مەسەلەن، کارەگانم فروشتمە، داوا لەلیم کریایە، فرە جار من کار کردمە فروشیایە، بەڵێ، ئەرا لایەنێکی تر استفادە کردمە، بەس بشم وەکو، یعنی، سەرەکی، سەرەکی نەخێر. لەبەرەوەی خۆمان زانیم، یعنی، تەسویق نییە را کار هونەری، بەس داوا لەلیم کریایە کار لەسەر داواکاری فەڵان، یان مەسەلەن خەڵک، یان کارەگانم فروشتمە لە پیشەنگاگان، استفادە کردمە لەلی بەڵێ. من ئیسە خوەی فەنان هەر فەنانیگ و راسە، یعنی، یەک مەدرەسەیەکی خاص و خوەی یان ئسلوبێک، بەس بایدە سەر واقع فەنان متمەکنە، یعنی، گەرەکە لە زیاتر لە مەدرەسەیە کار بکەیە، یان زیاتر لە ئسلوبێک، یان تەنەوع بکەیە، لەبەرەوەی کە ئەوانەی کە متابعەی کارەگانی کەن، یان بینەرەگان وەختی تەماشای کارەگانی کەن مەلەل وەپیان نەی. مەسەلەن من ئمڕوو کارێکی واقعی کردم، لەوانەیە معرەزی بکریەگە و داوا لەلیم بکەن کارێکی لەسەر مۆزوعێکی خاص، مەسەلەن جیاواز. فمن لێرەوە گەرەکە ئەو توانا بیاشتوی، مەسەلەن بتوێنم گشت مەجالی کار بکەم. فئیسە زیاتر کارەگانم کولتوریە، بەغدادیاتە، جار وایە کارێکی واقعیش کەم، جار وایە مەسەلەن، زیاتر ئیسە مەیلم وەرەو کار بەغدادیاتە، یعنی کارەگانم ئەوە خوەیە تەماشاکەین و هەرا ئەوەی کە ڕۆتین بشکنی من تەنویعش کەی من. فە ئەوە کە خۆت تەماشاکەین و بە نسبەت چالاکیەگان خۆزانی چالاکی هونەری کریەگەن، چ لە ناو خانەقین بەشداری کەیمەن، چ لە شارەگانی تر یان لە دەرەوەش، یان بشی من وەکو دووەلی کەمتر دەرفەت توێنیم بەشداری بکەیم، لەبەرئەوەی خۆ زانید گشتی گەرەکە تو تجاریە، گەرەکە یعنی پارەیگی فرە بیەید ئەرا ئەوەی کە بچی سەفەر بکەید. باشترین ئەوەسە کە دەوڵەت خوەێ وەزارەت پشتگیری هونەرمەندان بکێ. بەس ئیمە تەماشا کەیمن لێرە تەقسیریگی کەمتەرخەمیگی گەورە بەرامبەر هونەرمەندان کریاگە. تەماشا کەیمن هونەرمەند گشتی واقعێگە گشتی زانیگە، یعنی دەعم نیەکریەگن، هیچ هاوکاری نیەکریەگن مادیەن یان بشیمن مەعنەویەن. ویسە زیاتر چالاکیەگان پیشەنگاگان کریەگ فرەیگی وەرەو ئاستی تجاری چووگ. چون بشیمن مەسەلەن سیاحە و سەفەر و فەن ئەی چتێ لە وەیەکەو تێکەڵ کریایە. ئەوەیش موەسساتەگان وەختی ئەی جوورە چالاکیە ڕێکخەن حەتمەن خو فەرز نییە لەسەر گشتێکی بەشداری بکێ، هەس ئمکانیەتی هەس و زروفی هەس بەشداری کێ، هەم خەڵک تر ناسیدن هەم چید سەفەر کەید ئەرا شارەگانی تر. بەس لێرەوە مهمترین ئەوەسە کە لەسەر کەمیە کار نەکەن، لەسەر نەوعیە کار بکەن. لە ماوەیەکدا ئەوها بی خەڵکێک هاتنە ناو بواری هونەرەوە کە پەیوەندیان بە هونەرەوە نییە، ئەو مستەوایان نییە. بەس لەبەرئەوەی بشیمن ئەوان هەندێک لەو ڕێکخراوانە یان ئەو موەسساتە هەدەفیان ئەوە بی ژمارە کەوە بکەن لە بەشداریکردن، نەک ئاستی یعنی قیمەت کارەگە لە ڕووی تەکنیکەوە لە ڕووی کارکردنەوە. بە نسبەت بەشداریکردن ژن یعنی وەکو شێوەکار، ڕاستی تا بیشیمن لەسەر ئاستی عێراقیشەوە ژن ئیسە وجودی هەس لە ناو مەیدانی هونەر، لە ناو بواری هونەرەوە کار کێگ توانست خوی تەعبیر بکێگ لە نەهامەتیەگانی لە ڕەوڵی ژن زیاتر، هەرچەندە ئیمە دیریمن زیاتر شیوەکارەگان هونەرمەندانی لە ڕەگەزی یعنی نێر مەسەلەن پیاو زیاتر وەختی کار کەن ئەوان فرەی هونەرمەندەگان مەوزوعەگانیان لەسەر ژن بی یعنی ژن بابەتی کارەگانیان بی. بەس ئیساتە کە وەختی خۆی ژن هاتە سەر مەیدان و خۆی کار بکێ خۆی زیاتر توێنست تەعبیر بکێ، نەک تەنها ژن وەکو شکڵێک وەکو مەسەلەن هەندێک فەنان تەرکیز کێگە بان مەسەلەن تەشریح یان چشتێک، فە ژن ئیسە زیاتر لە قەزیە ژن تەعبیر کێگەن. فە تەماشا کەیمن ڕێژەیەکی باش بە نسبەت شار خانەقینیشەوە. شار خانەقین ئنکار ئەوە نیەکەیمن کە ئیمە مەجموعەیەک ژن دیریمن لەی مەجالە چ لە جیلە تازەگەمان ئەوانەی کە تەخەڕج کردنە لە پەیمانگەی هونەرە جوانەگانەوە و چ ئەوانەیشە کە بشیمن فەنانین ڕوادن یەکیگ دیریمن فەنانەگانمان ئیسە هانە خارج عێراق وەکو ئبتیهال خالدی یەکی لەو فەنانەیلەسە هونەرمەندەیلەسە کە لەسەر ئاستی دووەلی ئیسە کار کەێد. لە ناو خانەقینیش دیریمن وەکو مامسا سوعاد میکایلە و مامسا جومانەس و چەند فەنانیگ تر دیریمن وەکو شێوەکاری ژن کار کەن، بەس بەداخەوە ئەو ئهتیمامە نەدریایەسە ژن یعنی بسورە عامە کە لەی مەجالە کار کەن ئەو ئهتیمامە نەکریایەسە پیان بشیمن یان هەر هەر ئەوەسە کە تو جارجارێگ لەوحەگەد هەڵگری چید بەشداری کەیدن لە پیشەنگایەک کارەگەد نمایش کەید و یعنی هیچ دەعمێک نییە ئیسە مەفروزە نە بەس وەکو ژن هەر وەکو شێوەکارەگانی تر یعنی بەعزێگی توانست خۆی دەربکێ لەی بازنە و بچوو بەشداری بکێ لەسەر ئاستی دووەلی پاڵپشتی بکریەگەن یان خۆی توانێ مادی هەس و بەعزێگی تر هەسە هانە سەر ئاستی مەحەلیەوە یعنی نەتوانستن لەی بازنە دەربچن. مەسەلەن ئەی لەوحە ئیسە ڕەسمی کەم، ڕەسم ئیمام عەلی عەلەیهی سەلام، ئەی فکرە وەخت عاشورا بی، محەڕەم بی، فە بیشیمن وەکو متەزامن بیمن وەک ئەو ڕوژە و فە من هاتم ئێ ڕەسمە فکرە ئەساس ئێ ڕەسمە دانم. و جار هەسە داوا لە لید کریەگ مەسەلەن مەوزوعێگ ڕەسم بکەیدن، یان فرە جاریش هەس فکرەگە یعنی بدون تەختیت ڕێت. مەسەلەن دانیشید فریمەگە خەیدە وەردەسد یەکسەر فکرێگ ئەرات تیەگ دەس کەیدە تەختیت کردنی و ڕەسم کردن. بە نسبەت ئەلوانەو حەسەب لەوحەگە ئیسە مەسەلەن ئێ لەوحە تەنسیقەگەی ئیسە مەسەلەن تەماشا کەی بالتدريج من لێرە سەوز باگراوندەگەی سەوز کاڵتر یعنی تەنسیق فرە مهمە لە ڕەسم. یعنی گەر هاتم دوو ڕەنگ کە وە بی تەنسیق دانم، لێ حاڵەتە تەسیر لەسەر ڕەسمەگە کرد. من فرەگە ئیسا حالیەن هەلە زیۆ یعنی هەر وە ئەکریلک کار کەم. وە زەیتی یەکم جار وە زەیتی کار کردم، بەس ئیساتە فرەی فەنانەگان وە ئەکریلک کار کەن، لەبەرەی ئەکریلکەگە زی وشکۆ بوو و کارکردن وەپی فرە یعنی ئاسانترە لەوەی کە وە زەیتی چاوەڕی بکەیت حتا لەوحەیەگت وشکۆ بوو، حتا کارەگە تەوا بوو. فە ئیسە فرەی هەر ئەکریلکە، یعنی ئەکریلک وە کار تێرم لەوحەگانم. ئەوە ئیسە تەماشا کەیت ئەیە لەوحە کار وەپی کەم ئەکریلکە. لە خانەقین فرە مەجموعەیگ دینیمن فکرێ داشتن لە بیدایە و بازار کردن، بەس بەپی ئەوەی کە خۆمیش یعنی متەواصل بوومەلیانە و ئشکالیان ئەوە بوو کە وەکو شوون، وەکو خەڵکەگە، مەتەلەن ئیمە سەقافەتی کڕین و فروشتن نێریم، یعنی مەتەلەن تو کار بکەیت و بفروشیدن. فمشکلێ ئەوە داشتن و دوو من مەسەلەی بازار لە گشت شوونی ناجح نیەود. ئیسە لە خانەقین تەجروبەیەگی جوان بکریا، بەس توزی احتیاجیان وە دەعمە، وە تەشجیع زیاتر. تو بچیدن بازار کارەگانت بۆی لە شوونی عەرز بکەیدن و خەڵک مەتەلەن کەم تێرا ئەو شوونە، ئەوە تەئسیری هەس. تو کارێک بازار ئەراش نەبی، بازار من کار کەم ئەرا وەی کە خەڵک بای تەمشەی کارەگانم بکەین. وەڵاهی فەترەیەک ئەی کارە کریا، تەمەننا کەیمن یەک جاتر ئەی کارە بکریەگەن لە خانەقین، چوین لە کەلار مەتەلەن جار هەس فستیڤاڵ کریەک، لە گشت شاری، لە گشت شارەگان کریەک وەڵا، بەس ئیمە داوا کەیمن لە خانەقین زیاتر تەتەوەڕ بکریەگەن کار بازارات. ئیسە تەماشا کەید لە بەغداد بەردەوام، لە سلێمانی، لە ئەربیل، لە گشت شوونی ئەی بازاراتە هەس و بالعکس چشتیگی جوانە. یعنی ئیمە زیاتر تەماشا کەیمن ژن فرە دەس ڕەنگینە، یعنی کارەگانیان، خاسەتەن لە خانەقین باس بکەیمن، کارەگانیان فرە جوانە، هەر یەکیگ و شکڵی. مەتەلەن ئەکسسوارات کەن، کار دەستی کەن، ئەنواع چشت دروست کەن، هەسە لەلی خەیاتی کەێگ و فرەیان ئیسە ڕاسی توای پەنا وەرەو کار تەسویق ئەلکترۆنی دانە، یانی مەسەلەن پەیجیان هەس، لە ڕێ پەیجەگەوە کارەگانیان تەسویق کەن. ئەوەیش هەم چشتیگی جوانە. یانی تو متابعین دیرید، جار هەسە مەسەلەن لەسەر تیکتۆکە، لە ناو فەیسبۆکە، لە ئەنستگرامە، هەر یەکیگ و هن خۆی دیرن، داوا لە چشتەگانی کەن. تا ئیسە فکر وەی چتە نەکردمە ڕاسی، تا ئیسە لەوحەیگم لە شوونی نەنامە، یانی بشید مەسەلەن بفروشیەک. چونکە مە یانی تەماشای کەم تا چەن خەڵک لە بازار، بازار مەسەلەن خانەقین، لەوحات سینن یانە چتێلە، بەس ئەی تەجروبە لە فرە شوون هەس، لە متەنەبی هەس، لە گشت شوونی هەس. بەس ئیمە بازار خانەقین مەحدودە، مەحدودە، یعنی زیاتر چتەگان عرض کەن تجاریە. فکەمترین دەرفەت هەس ئەرا ئەوەی کە تو، هەسە مەسەلەن دوکان خەتاتی دێرن، دوکان کەن، ڕەسم کەن، ئەوەیش مەفیدە، ئەوە اعتیادی هەس. بەس من وەکو خۆم تا ئیسە نەنامە، یعنی ڕەسم ئەوە خاسە، یعنی بەس مەگەر هێشمە بیشم بە پی ئیمکانیەتە. یعنی مەسەلەن مشکلەگە ها لە کورە؟ تی ئیسە وە عام باس شار خانەقین بکەیم. هونەرمەند کار کێ، مەسەلەن معرەزی کێگەو، لە ساڵە یەک معرەز یان دوو معرەز، 50 لەوحە نمایش کێ. تەسەور بکە مەسئولەگان تێن گڕ خۆنە ناو قاعەگە، 50 حمایە وەر خۆیانەو تێرن و ڕەسم گرن، لە ئەخیرەو یان مدیر دەوایرەگان یان ئەوانەی کە بەرپرسن، مەسەلەن توانایان هەس، یان ئەندامیگی مەجلس مەحافەزە یان پەرلەمان نیەتیەن لەوحەیەک لە فەننانی بسینن. خاس، یعنی لێ حاڵەتە تەشجیعیش نییە، یعنی معقول نییە تو تێدن کار کەیدن، دعوت کەسی کەیدن تێ افتتاحێ کێک، لە لای خۆیەو لەوحەیەک لە فەننانی یەسینی، تر چون دەعمی بکەن؟ یعنی کارەگە ئەلواسە، ئەیە واقعەگەی فرە تاڵە. خۆی فرە جار شەوانە ڕەسم کەم، بەس جار هەس تی فەن یعنی فکریگی توێگ و یەک مەجالیگ توێ یا جەویگی جوان توێ، هدو. فجار هەس لەوانەیە نیمەڕوانیش بتوێن کار بکەی، فرە جار نیمەڕوان یان شەو. و جار هەسە هەر حەز یەکی ڕەسم بکەین، لەوانەیە مانگی دوو مانگ قەتع بووید لە ڕەسم، لەبەرەی تو حەز یەکی فڵچەگە بگیدە دەسەوە، ئەگەیش کار بکەیدن کارەگەت جوان یەتیە. چونکە گشت شتێ استعداد نەفسیە. فەن وەکو کارەگان ترە، وەکو شعرە، وەکو نووسینە، ئەلواس. فە ئیسە ئەرا نمونەیەک ئەی کارەیلە کردمە لەیلانە، ئەیانە ڕەسم لەسەر فەخارە کە خۆمان شینە یعنی خوەی قوڕە من زەخرەفێ کەم، سبوغی کەم، رەسم لەسەری کەم و فکرەگە دانم. فرەی ئێ کارەیلە کە کردمە سیان، یانە لە لایڤ کردمێ رەسمی، یعنی لە تیکتۆک بەث مباشر کردمە و خۆ زانید جمهور عالم افتراضی فرقی هەس وەل جمهور عالم واقعی. کە تو ئمڕوو معرەزی کەیدەو خەڵکەگە یعنی ناسیدیان نخبەیەگن تیەن، بەس لە ئۆنلاین وەختی کار کەید جمهوریگەن لە فرە شونەو تەماشات کەن. جار هەس خاسەتەن شیوەکارەگان کە یعنی جیل تازە گەنجەگان فرە جار تەواسڵ وەلمە کەن مەسەلەن وشی ئیمە مەسەلەن توێن بەشداری بکەین بەس دەعم نییە یان چشتێک. من وە ڕەی من گشت یەکێک ئەوەڵ ما تێگە ناو نە بەس دنیای هونەرەوە، هەر مەجالی بۆ گەرەکە چاوەڕی نەکەیت کی یارمەتیت بێ، بەڵکو ڕاستە تو تەشجیع توای پاڵپشتی توای لەوانەیە لە ڕێ موئەسەسەیەگەوە لەوانەیە لە ماڵەوە، بەس گەرەکە خۆت ئیرادە بیاشتویت. ئەگەر من چاوەڕی بکەم ئمڕوو یەکی فریمی گەران بسینێ یان فڵچەی گەران بسینێ یان ئەلوان ئەران بسینێ، هەر تەسەور بکە قەت نیەتوێنم بامە ناو دنیای هونەرەوە طموح خۆمیش بکەم. فلێ حاڵەتە گەرەکە تو لە سەرەتاوە کار بکەیت، کار بکەیت حتا خەڵک بناسیگە، ئسبات خۆت بکەیت. ئیمە فرە جار مەتەلەن ئی قسە ژنەفیمن لە مەسائل تەصنیفەوە، خوێ ڕاسە، یعنی دراسەی ئەکادیمی دەوریگی هەس، بەس ئەیە شەرت نییە لەبەرەوەی ئیمە فەنانین عظەما دیریمن ئەسڵەن بالفطرە، یعنی خۆیان لە بەهرەیەک داشتنە و لە مەجال تریشا کار کەن، خۆیان ئەسڵەن تەخەسوسیان دراسە نەکردنە. و هەسیشە مەتەلەن خۆی دراسە تەواو کردیە مەتەلەن، بەس استفادە لە کارەگەی نەکردیەس وەکو تەخەسوسەگەی، نە بەشداری کێ، نە کار کێ، نە ئلمامی هەس. مەسەلەگە ڕەبتی وەوە نییە کە تو تا چەند توێنی خۆت تەطویر بکەیت و خۆت ئسبات بکەیت وەکو کار ڕاگەیاندنیشە و کارەگانی تر. طبعاً ئیمە فەنانین دیریم هەس، یعنی ڕاستی توێت لەوانەیە وەزیفەیەک یان کارێک یان نەو توانستێ مەسەلەن یان دوکانی دانێک یان لە ڕی پەیجێگەوە، یان مەسەلەن هەس فرە فەنانین هەس کار مەسەلەن ڕسم شەخسی کەن. بیەسە مەسدەری مادی ئەرایان. یعنی مومکنە تو بتوانیدن شونی گەرا خۆت دانەید و کار بکەید. ئیمە بە نسبەت مەسەلەی تەعین مشکلەس. خۆت زانید حکومەت ساڵ وە ساڵ یانی مەسەلەن ئەوەنە چەن هەزارێک توێ تەعین بوو، فرە کەس هەس بی بەشە لە چتە، یانی فرسە ئەڕێ نییە کار بکەی، خاسەتەن شەباب. وە ڕەی من ئەوەی مەسەلەن فرە کەس بیە، لە تەسویرە، لە ڕەسمە، لە تەسلیح موبایلە، لە چتێلێک، ئیسە فرە دینیم دەورات کریەگەو بی بەرامبەر دەورات مەجانی کریەگەو ئەی دەوراتەیلە کریەگەو، یان حتا لەو تو لە بیدایەو یەک مەبلەغی پارە دەید خبرەیەک وەرگرید، توانید ئەوە بکەیدە هنی ئەرا خۆت مەسدەرێکی مادی. مەسەلەن بچیت فێر بوویت چوویت موبایل خاس بکەیت، تەسلیح بکەیت، چیت فێر بوویدن مەسەلەن چوون ڕەسم بگریت، لەوانەیە لای مصورێک بوو دوایەوە ئەستۆدیۆی بکەیت یان کامیرەیەک وە شاندە بوو متەنەقل، یان لە مەجالی ترا. وە ڕەی من ئەگەر تو باید هەر چاوەڕێ حکومەت بکەیت، وەڕاستی حکومەت تا ئیسە نەتوێنست لە سەدا 100 پاڵپشتی گەنجان بکەێت، لە سەدا بشی من 80 نەکردێس. یعنی گەنج ئیمە پەراوێز خریاگە لە ناو مجتمع. فباشترین ئەوەسە کە تو ئەگەر خۆت مەوهبەیەک دیریت لە ڕێ ئەو مەوهبە بکەیتە مەسدەری مادی ئەرا خۆت، ئەگەریش زانید وە خۆت حەز کەیت مەیلیگ ئەرا چشتێس بچوو تەطویری بکە، کە تەطویری کردی شەهادەیەک بردیت توانیت ئەو خبرە خەڵکی تر لەلید استفادە بکەی و بالمقابل پارەیەک وەربگری مادی.